Perché tutta stanotte? Sono, e le tengono perché sono di quegli anni là e fanno. Siamo a Januario, no? Posso parlare? Quando si scrive vendesi su una casa, si deve pagare qualche diritto, oppure... Quando si scrive quel cartello, si mette quel cartello vendesi, bisogna pagare? Ma teoricamente sarebbe una specie di marca da bollo. Sopra, dove si... Sì. Per arrivare dove era deragliato quel treno, per quella strada. Ah, per guardare di qua. È uguale. Ah, no, tanto... Qua non si vede niente. Ma qui ci siamo, lì. Tra un po', ecco, lì c'è il casello. Forse lì c'è quelli scoglietti. Sì, sì, è lì. Perché lì va piano. No, ma deve... È densa anche lì, eh. Eh? È così, eh. E sei in curva. Cavolo. È qua, è qua. È andata bene. Era lì. È andata bene. Ponte Curvi. È andata bene. C'era anche pendenza. Non è Nervi. Era l'orario da 20.